Ri jtinik ajtujb' tijtaq cuando tujlan taq. Tya' Dios rechaq tk'isij ni'aq, entonces li tqaya' oj rechaq jinoli. Tkamsaj jun carner, y cabal cuando tzib'taq, tos tya'saj man carner b'a sib'. Tos chi k'itijil tij laj tuj. Cuando tjachsaj wich tuj, tb'ansaj k'uluj tuj, tche' taq qachuch qati't qamam ojr. Entonces man carner li ttzaksaj jun chik b'ay. Ri li tya'saj rech k'is nen xyu' solin chrilik, nen xya'w jun Juan, nen xya'w jun qlen re laj sok, cuando xk'isi' ri ak'alal, entonces, ri li xkaj k'ute' qachuch qaqaj chqawch, qati't qamam, ojor taq tzij li, ri comida, ri qlen rechaq tijtaq, miq'in taq qlen tya'saj rechaq, pach jok'om ik, tjok'saj k'ixab', tjok'saj rika ik, chqij ik tya'saj rechaq, para que jinoli tyuq ja' laj tu'aq, tpe jtu'aq, tos wi' tu' tij ne'. Pach joch' también, wi' joch' tb'ansaj, chaq joch' tb'ansaj rechaq, para que sí, pach pinol tb'ansaj rechaq también. Tujun taq, ri li tijtaq, ta' tya'saj joron taq qlen rechaq, porque más ta' yaj ne', che, más tjorob' jch'olaq, che, tran rax pamaq ne', che, cuando tya'saj rika joron taq qlen re, che, tos pamin taq ra ne', más rax rika tz'ilaq tran taq, porque como tawil joron qlen tijtaq, en cambio qanori maq'in taq qlen tqatij durante los 40 días, oj ch'ajak, ta' ni jun joron, ta' ni jun qlen tqatij. Como chap lajori, xk'exmaj wich ulew, como tijtaq xun 13 B'aq'tum, xk'exmaj qlen, xk'exmaj juntir capacidad, juntir cristian, xel chi komon taq ch'ich', xel komon taq ri ojor taq tzij sol kway, sol qlen tb'elin eqa'n. Entonces lajori ya xk'exmaji'n, lajori ch'ich' chaq, chij ch'ich' chaq kojb'en, y más que todo ya jalan chik, puro laj tzij kixlan chik li xqab'an, porque ya jich qno' k'amal b'e qawi'l, ya ta' chki así, ta' chki más, jujun chaq chqe ri tataw qatzij aj Tilmit Uspantek. Noj b'anik li, entonces ri li xkaj k'ute' taq qati't qamam chqawch, entonces ri li chaq resaj wich ri tqa'n, wi' jujun ri tqab'an, wi' jujun ri kita'n, porque ya tu xk'exmaj wich ulew tijtaq, entonces ya xi' tqa'n, xnab'ar tqab'ij chqawch, chi chaq oj ri kan qab'ane', wi' jujun ri xkaj k'ame', wi' jujun ri kita'n, entonces ari li tqab'an. Qasaj wich chaq pues tqa'n pues, cuando más tzi', cuando ojtzib' chaq qachoch, porque sol maq'in qlen tya'saj chqe. Ora cuando ojb'e laq nimal, laq rik'i doctor, rik'i enfermer. Kla' pur ja' tya'saj chqe, pur agua pura tya'saj chqe, pero chuch qati't qamam ojr, como chap wa' in ta' ni jun inne' xk'isi' li hospital. Puro xintujulan, laj wichoch xintujulan. Xya' Dios chwe, xya' Dios chwe. Xinb'itk, tos ari li xya'saj chqe, maq'in taq qlen tqatij. Ta' tqatij joron, porque tran k'ax chqe, y tran k'ax re ne' también, sepoj jch'olaq, pe jch'olaq. Jinoli. Jurub' chike q'ij kan ya'saj ra tinik para que ri b'anal qawi'l ojor taq tzij, k'i q'atzan wel ojr, hace 50 años lajori, tqab'an oj, tqab'an jun carner, cuando ya estuvo, ya chapmaj anm, ya estuvo q'ij chik, b'ay xqila' ya xchapmaj, tmoksaj b'anik jun carner, tya'saj b'a sib', 8 días li tqatij. Durante los 8 días, entonces ya estuvo, ya chqej tinik, ya pa k'itijil, tya'saj re yow, b'a ch'at, sí. Jino tqab'an re, tjachsaj wich tuj, b'ansaj chik jun carner, ri sol carner xqatij ojor taq tzij, cuando xojk'isik, qachuch qaqaj. B'ay lajori xjalmaj wich ulew, lajori ta' chki más. Ta' chki, ya tsach wich trabajo también, ta' chki tqa'n más wich. Chi tiempo chaq wi' jujun vuelta, chaq wi' jujun vuelta kita'n. Pero wi' tijtaq twa'x 15 días b'a q'aq' chirij li, rajaw taq ja, rajaw taq ja, rika ajtujb', sí tijtaq jun 15 días, jun 15 días li ttij. Twa'x li b'a q'aq', sib', sib' li chqarsan re. Jinoli tqab'an. Vaya, ahorita. Te jino. Ay, ri tkojsaj b'a q'aq', jino b'ansaj, ri tq'asaj, y wi' ri tb'ansaj, como ri tijtaq ojr, tixax, che' taq re ojr. Cuando wi' b'a sib'. Pero como chap tqab'ij lajori, ta' chki más ojkwinch b'anik, chaq qasaj wich li lajori, porque ya xk'exmaj wich ulew, xk'exmaj juntir, entonces, jujun chaq ri tb'anow, jujun chaq ri kita' tb'anow también. Entonces ri li jun kitz' xkaj k'ute' qachuch qaqaj chqawch ojr. Chirij li wori ka'n awaj tnaq tini'n hora ma kita'n, li ta' chaq q'alaj hora. Xaq rik'an tqaya', tqatzaq rakitz' atz'am la', pero repente tran k'a', tos ta' más tqatzaq atz'am la', jinoli tqa'n. Takolaj, takolaj, ma k'ay waj. Tajach achk, tajach wapis. At qasak para takolaj, troqow chi or tmiq'ch. Chili chaq le, tatzaq, tran lent b'a q'aq', tran ch'i'. Ri cuando ri nab'e sub'an, tb'ansaj re ab'ix. Tb'ansaj re ab'ix cuando nab'e sub'an, tb'an yo'x re. Kakab' tunul li tb'ansaj re. Tos li pach ra tinik, ra tinik carnero, ra tinik wakx, o ra ek' takamsaj, tab'an, tasul awab'ix, o chewa' takoj ra sub'ab' re. Kakab' tatun b'ik, para que jino riqa'n ab'ix, che, kakab' riqa'n ab'ix, che. Jinoli tijtaq qati't chqe ojr. B'ay lajori ri tqatzaq qasub'un ri'l re, pach qarikil. Jori xelch nail, xelch bolsa, xelch juntir, pero marita li qakojb'al ojr, nak'e ri xaq supuran. Ri ri' tpisaj atz'am ojr, tk'ay por libriado ojr taq tzij. Entonces tqatij taq qaw, ri li almuerzo tb'ansajk, ri li wa tijsajk, ri ojor taq qachuch qaqaj ojr xkaj k'ute' taq chqawch, kyaq rij caldo, tb'ansaj re caldo, ta' tb'ansaj saq, porque ta' jtijb'al qata'n, entonces ri li jun tarakitz' kan k'olan qawi'l, ¿verdad? Y tqab'an, entonces ri li comida ajtujb' ojr tijtaq, maq'in taq qlen tijtaq. Entonces ri li qati'b' qaqaw, pach sub'an. Koj re qasub'un ri'l. Entonces ri li q'ij, ri li cholajil, ri li comida qati't qamam ojr. Ojor taq qati't, ojor taq qachuch, ta' chki yo'l taq, ya estuvo, Dios ulew taq chaq, tos ri li xkaj k'ute' chqawch, ri jun kitz' ri xkan qak'ole'. Ri li comida ojor taq tzij naq tujlan taq. Y ri tel waxaqib' q'ij, también b'elejeb' q'ij, rij comida, k'a rij tijb'al, ri simple que ta' qlen, ta' arroz, ta' nada rik'il, porque lajori ri xk'exmaj lajori wich ulew, lajori ta' chki kojsaj qlen verdura rik'il, porque ajtujb' tqa'n. Entonces lajori ri qatijb'al kojchoq xkaj ye' taq, xkaj tike' taq chqawch. Entonces lajori ri li k'olan qawi'l taq.